सुन मदनलाल। हाँ श्यामलाल। मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ। कि ये आदमी घर से बाहर जा रहा है। हाँ। जैसे ही ये आदमी घर से बाहर जाएगा, हाँ। अपन दोनों चलेंगे, हाँ। ताला तोड़ेंगे, हाँ। घर के अंदर घुसेंगे, हाँ। सारा माल लूट लेंगे, हाँ। और घर से बाहर। कैसा लगा मेरा प्लान? अरे, तेरी बुद्धि तो सफाचट है रे। आने दे इसको। हाँ भाई साहब, भाई साहब, मैं आपको पेमेंट बस करने ही वाला हूँ। कल बैंक का हॉलीडे था, कल बैंक का हॉलीडे था, उसके चक्कर में मैं कर नहीं पाया आपको। तो मैं आज बस थोड़ा सा आकर के और आजा मदनलाल, आजा, रास्ता क्लियर है, आजा, आजा, आजा। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब। जी भाई साहब। अरे, वो आपने घर में ताला तो लगाया ही नहीं। अरे यार भाई साहब। चलो, चलो, चलो। अरे यार, चलो, मैं थोड़ा सा भैया, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ठीक है, करता हूँ और पर भाई साहब, आप दोनों कौन? अरे भाई साहब, हमारा प्लान था कि आप पहले ताला लगाओगे, फिर यहाँ से जाओगे, फिर हम आएंगे, ताला तोड़ेंगे और घर में चोरी करेंगे। आपने तो ताला ही नहीं लगाया। अरे तो भाई साहब, तुम्हारा नुकसान थोड़ी करते, खाली चोरी ही करते वहाँ पे। ठीक है यार, फंटूस कर लेंगे। अरे क्या ठीक है यार? तो तुमको बताना भी तो चाहिए कि ऐसा भी हो सकता है। सारा बता दो तुमको, तुमको कुछ समझ नहीं आती। ये देखो, पूरी बिल्डिंग खुली पड़ी है। अरे वाह। हाँ, चोरी चल, करते हैं, चल। चल, चल, चल। अरे, तू म्हके लीन कहाँ आयो? यहाँ की जगह, कई जगह है या? यो है नी आसपास का सब 50 गांव में सबसे बड़ो टेंट हाउस, सपना टेंट हाउस है। अच्छा, यो सपना टेंट हाउस है? हाँ। इका बारा मने भी सुन्यो है यार। कई कई मिले यहाँ की जगह? कई कई नी मिले। टेंट लगी जाएगो आपको, आसपास की भी सीलिंग ना भी लगी जाएगी। यहाँ की जगह रजाई, गादी, गोदड़ा सब मिली जाएगा तमारे। अरे हाँ, मने भी सुन्यो है, यहाँ तो बर्तन ना, हर प्रकार को सामान मिलेगो, जित्तो चाहिए उत्तो मिलेगो। 20,000 आदमी को प्रोग्राम करी सकता है, इत्तो सामान है यहाँ की जगह। और यहाँ की जगह और वाहन सुविधा भी है। और एक और चीज बताई दूं, यहाँ की जगह नी, दो-तीन पार्टी ना का प्रोग्राम ना एक साथे हुई जाए, इतरो सामान है। अरे वाह यार। सोफा ना, कुर्सी ना, ये सब डेकोरेशन को मटेरियल, कूलर, पंखा सब मिले। बहुत बढ़िया यार, एक नंबर है इको कामकाज तो। हाँ। तो क्यों इना भैया, संपर्क कसो करो जाएगो? संपर्क के लिए सामने पोस्टर लगाई रख्यो है और डिस्क्रिप्शन में नंबर, नाम सब दी रख्या है। वो तो सब ठीक है, लेकिन यहाँ से चोरी कई करना आपको? चोरी करना तो कई भी नहीं है, यहाँ गादी गोदड़ा ही कैसे ले जाएंगे? तो फिर म्हके लीन क्यों आयो यार? लीन क्यों, लीन क्यों, लीन का है? हट! सुबह से दोपहर हो गई। हाँ। तेरे कारण कुछ भी हाथ नहीं लगा है सुबह से। मेरी क्या गलती है इसमें? तू बताता ही नहीं सारी बातें। क्या करें? ये सामने भी एक घर है, ये इसमें ट्राई करेगा? चल। और खुल गया। चल, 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 चल। अरे वाह, बहुत बड़ा घर है रे, बहुत माल हाथ लगेगा। तो मजे आ जाएंगे, सब्र का फल मीठा होता है। कर दे, सब साफ कर दे, सब साफ कर दे। जितना माल हाथ लगे, फटाफट उठा, उठा, भर कट्टी। अरे, उठ जा, चोरी पे ध्यान दे, फटाफट से आ जाएगा। सगळा? 125। आज तो अच्छो हाथ दाव लगी गयो रे। आज मौसम बड़ा ईमानदार है, बड़ा ईमानदार है, ईमानदार है आज मौसम। ये कई फूटी मत जाजे दादा। मैं करे। राजू, बाहर से। एक काम कर, तू सामान को नेपो कर, मैं एक मिनट देखी लूं कौन आयो। अरे है कौन? कई मालूम कौन आयो? अरे घर को मालिक तो नी है क्यों? तो घर को मालिक है क्यों रे? तो घर ही जाने में क्यों हो गया? अरे तू रुक तो सही यार। आज तो सगळी दवा उड़ी गई है। अब सोई लूं 2-3 एक घंटा, अच्छो मजा सा गई। हाँ, आनंद आई गयो हो। अरे दादा, वो बाहर आई गयो, वो घर को मालिक आई गयो, कई करां अब? अरे कई कई करां, छिप और कई। जमपुरिया न्यान है दिखा। ओ, ला पाणी ली आजे। थाकी गयो रे, खुचबूर उड़ी गयो, पाणी ला। अरे कई कुओ खोदीन लावेगी कई, कि हूँ आऊं लेना? अरे यार भैया, आज तो पूरा पकड़ाई जाएगा यार, कई होएगो? तू सोच कुछ। अरे तू रुक तो सही। तू सोच कुछ। आइडियो। बट क्या, जरा कई शरमाई री तू भी है। बस तू बड़ी रोमांटिक दिखी री है। आहा। अभी मौसम बड़ा लगे भाई जमपुरी। फूल है गुलाब का, चमेली का मत समझना, और आशिक हूँ आपका, पड़ोसन का मत समझना। तो रोमांस तो बाद में, पेला एक कप चाय बनई ला यार, कड़क मसालेदार। रुक, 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 रुक। अंदर कौन है? बताई नी। अंदर कौन है? अंदर पड़ोस वाली भाभी है। ओ। पोरी ली आई मोबाइल, वो म्हके मिस कॉल मारे। पड़ोस वाली भाभी? और वी भी अपना घर? जई तो री है, पर अब चाय एक कप नी, तीन कप लाजे और भाभी के भी साथ में लाजे। साथ तो प्यांगा बठीन चाय। यो मौको बार-बार थोड़ी मिले। कई वी गयो? पर थने कजा कई बजायो कई सरू? अरे गलती से बजी गयो यार। अरे वो थने बजायो अने उनने म्हारा से पूछ्यो घर का अंदर कौन है, तो मने यूं कीधो कि पड़ोस वाली भाभी है। ओ। अब वो पड़ोस वाली भाभी के भी बुलाई रियो बाहर। तब म्हारे साथे चल, वा दूसरी साड़ी पड़ी वा पेर, अने वो चाय बनाई मंगाई रियो। फंसी आया ना, चल। आज तो बहुत बुरा फंसया। चल। अरे यार, मदनलाल जी ने जो पूरा अपना घर है, वो अपना घर पावनो आयो ने, वो बेसमझी है कई, जो इकल्ले चाय बना रिया। अरे तू रुक तो सरी, पूरी व्यवस्था करी रखी है। तू रुक तो सरी। आह, या हुई नी बात। बेहोशी की दवा, मिला, मिला, मिला। अरे भाभी कहाँ है? अरे भाभी आओ, आओ तम बैठो, आओ बैठो भाभी। खेबड़ी आओ खेबड़ी। लो भाभी। वाह, वाह। ओह। गयो, गयो, गयो। बहुत वजन है यार। बाबा, कहाँ लगा? सामान लेना तो। लो, गमछो भी जा। रुको, मिल लो। बंटी, ए बंटी। बंटी, ए बंटी। कई भाभी, तबीयत खराब है कई बंटी भैया की? हाँ, हाँ, कई की इनकी तबीयत थोड़ी खराब है कई। ई तो थाकी गया तो सोई गया थोड़ी देर। इना बंटी ने फिनाइल ने सामान मंगाया तो इको कई? ओ यार बंटी, अरे उठ यार बंटी, सारी लेटरिन साफ कर ले। ले चल, चल, श्यामलाल, जल्दी निकल, अपना काम वी गयो। ए भाभी, यो कौन? अरे, तम दोई कौन? मदनलाल। बोल श्यामलाल। भाग।